Nè:'e kí:ken ne wáhta óhses oká:ra owenna'shòn:'a. Kahrhá:kon. Forest. Ka, hrhá, kon. Kahrhá:kon. Wáhta ó:kwire'. Maple tree. Wáh, ta, ó, kwi, re'. Wáhta ó:kwire'. Aotiharennawèn:ta. Sap. A, o, ti, ha, ren, na, wèn, ta. Aotiharennawèn:ta. Ka'nahkowá:nen. Big pot. Ka', nah, ko, wá, nen. Ka'nahkowá:nen. Tenhahnekóntiehte'. He will boil it. Ten, hah, ne, kón, tieh, te'. Tenhahnekóntiehte'. Wáhta óhses. Maple syrup. Wáh, ta, óh, ses. Wáhta óhses. Kanonhsésne. At the longhouse. Ka, nonh, sés, ne. Kanonhsésne. Tenhontenonhwerá:ton'. They give thanks. Ten, hon, te, non, hwe, rá, ton'. Tenhontenonhwerá:ton'. Iorontokhà:'on. Sap is running from the tree. Io, ron, to, khà, 'on. Iorontokhà:'on. Nè:'e kí:ken ne wáhta óhses oká:ra. Kahrhá:kon iehawé:non ne rake'ni, nè:'e tsi iorontokhà:'on ne wáhta. Enharò:roke' ne aotiharennawèn:ta. Ka'nahkowá:nen nón:we ienhatahkwenniá:ien' tsi niió:re enhatié:nihte'. Nó:nen enhate'nahkwí:ke', entà:'on tenhahnekóntiehte' tsi niió:re óhses enwá:ton'. Nó:nen óhses enwá:ton', thó:ne ó:nen kanonhsésne nienháhawe' tánon' tenhontenonhwerá:ton' kahsestón:ni. Ne aonhà:'a tion'wé:sen ne nón:we nikahá:wi. Akwé:kon ensáhswen tánon' énhseke' ne sha'oié:ra teiotsikhè:tare'.